Shiga ni hpe hkam madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga law. Ya aten kaw na 2024 ning, January 15 ya shana shiga ni hpe, ngai shi daw shi A Htu kaw na hti shana mat wa sa na re. Ya hti shana mat wa na shiga ni gaw, Hpakan ginra de Myen Hpyen Gumshem Dap kawn jet nbungli ni hte wa htim gasat nga ai re. Mung shawa langai Myen Hpyen Gumshem Dap hkam da ai hkam bawm kabye kabaw la ai re. Namhpyit mare dum nta langai gaw damya mya hkrum ai shiga hte, kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe hti shana mat wa sa na re. Janmai Bum ginwang daw, Kap Maw ninghtawng kata Lawa mare lawk lahkawng kaw shanu nga ai, Salang Lama Brang Rip asak 43 ning gaw, Hpakan kawn Lawa mare de January 14 ya shani, hkying 11 minit 15 aten daram, mawdaw hte yu wa ai hta, Nam Ya Myen Hpyen Gumshem Dap shagit makau, shinggan pru sa ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hkam da ai hkam bawm kabye kabaw la nna, hkra maga magi ni ayai mat ai lam na chye lu ai. Bawm kabye hkala la ai salang hpe, myit sedana mun karum kahtau hpung ni kawn, mawdaw hte sa htaw la nhtawm, ni nawn ai tsi rung de sa da sai re. Ya na zawn mung shawa ni lai wa lai sa law ai shara makau grup yin hkan, hkam bawm ni hkam da ai lam ni gaw n byin ging ai hte, sadi jaw pyen dau ni mung shakap da ging ai ngu mu mada ai lam, ginram sha ni tsun da ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai re. KIA masat 9 Dap Ba, Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni, Namtin kaw gasat gala majan byin nga ai shara de, jet nbungli ni hte wa gap gasat karum nga ai lam na chye lu ai. January shata 14 ya shani hkying 2 jan daram hta, Namtin gasat gala majan byin ai shara de, Myitkyina kaw nna jet nbungli lahkawng hte bawm lahkawng lang wa kayin gap ai lam nga ai re. January 14 ya shani hkying 1 aten daram hta mung, Hpakan Tamma Kawng kaw nna laknak kaba gap shadam ai majaw, Hpakan Maw Wan KBC Nawku Jawng Wang Kawknu makau kaw wa hkrat kabaw nna, mung shawa ni a mawdaw hte kaga arung arai ni hten za mat ai lam nga ai hte, mung shawa ni hkra hkala ai lam gaw n nga ai re hpe ginram sha ni tsun ai re. Ya na zawn majan laja lana byin nga ai ten, lahkawng maga na si hkala hkrum ai lam ni mung nga ai re hte, matut nna mung, masat 9 Dap Ba ginra grup ra de, nbungli hte wa gap gasat ai lam ni jahkring hkring galaw ai majaw, seng ang ai salang ni kaw nna mung, ding yang sadi maja let hkawm sa na matu, sadi jaw ndau da ai lam ni nga ai re hpe, shi sawk Uru Brang tang madun da ai re. Hpakan Lawng Hkang lawk mali, masum tan gat de bu hpun palawng dut seng ntsa htap kaw, January shata 14 ya shani hkying 1 ten daram hta, sola wan pu wan n-gun bang da ai kawn, shawk byin nna wan hkru hpang wa ai lam na chye lu ai. Wan hkru hkrum ai dum nta gaw, Jan E Hkai a dum nta rai nna, nta ntsa htap yup gawk langai, gumhpraw lap sen 25, ja ta hkawn lap 3 ram manu nga ai langai mung lawm mat ai lam, nta madu ni tsun ai re. Wan hpe gaw Lawng Hkang Wan Sat Dap kaw nna, wan sat mawdaw langai, masha n-gun marai 10 jan hte, hkying 1 minit 15 aten daram hta bai lu sat shazim sai re hte, lai wa sai January shata praw 5 ya shani, hkying 11 jan aten daram hta mung, Seng Tawng Nawku Jawng makau, Ko Ahkai a dum nta, myihprap wan kaw nna, nta nawng hkru lawm mat ai lam ni mung nga lai wa sai re hpe, shi sawk Uru Brang tang madun da ai re. Hpakan ginra kata mung masa, hpyen masa shuk shun nga ai sha n-ga, lagu lagut manghkang hte damya mya hkrum ai ni mung jahkring hkring byin nga ai re. Namhpyit mare kaw January 14 ya shani, U Ba E a dum nta kaw wa manam ai, hkrun lam hkawm sa mawdaw la ni hpe damya marai kru kawn, shana yup dung hkying 12 aten daram hta damya mya hkrum ai lam na chye lu ai. Damya hpung ni kawn mawdaw la ni a gumhpraw sen 60 daram hte kaga arung arai ni mung mya la mat wa ya ai lam na chye lu ai. Ya aten dai damya hpung ni hpe rim ahkyak la lu ai lam n nga shi ai sha n-ga, kadai gara hpung ni re hpe mung tup hkrak n chye lu shi ai majaw, matut sagawn nga ding yang rai nga ai lam, shi sawk Uru Brang tang madun da ai re. Muzei Manmau mare akyu hpyi bum lung wa ai lam makau kaw January 14 ya shani, mare masha langai hkam bawm kabye kabaw hkrum ai lam, ginram sha ni shana wa ai re. Akyu hpyi bum lung wa ai lam makau de, hka sa lam wa yu ai ginram sha Miwa la langai, bawm kabye hkrup ai majaw, lagaw maga mi hkala sawng mat nna, hkye mawai hpung ni kawn Muzei tsi rung de htaw shalai da ai lam na chye lu ai. Lai wa sai January shata praw 7 ya shani hta mung, dai bum de lai hkawm sa ai ginram sha langai, hkam bawm kabye kabaw la ai majaw, lagaw maga mi daw hten mat nna, tsi gawn lajang hkam la ai lam ni mung nga ai re. Ya ten Muzei grup yin shara ni hta, Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit pawng hpawm ni, hkam bawm hkrup mara hkam tawn ai majaw, lai wa lai sa mung shawa ni hkawm sa hkawm wa lam hta, grai dingbai dingna byin hkrum nga ma ai re. Shiga ni hpe hkam madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.